Oke guys, balik lagi di channel Bengkel Cinta. Dari belakang, luar muka teras lapas perintah dari dagang. Oke, teman-teman semua, sekarang katong balik, beta deng Abang Revo sama Om Iman, sesuai permintaan para komentator di YouTube. Netizen-netizen yang budiman. Sekarang beta su hadirkan Om Revo di sini. Ose, tolong gulung beta punya. Aduh. Pung apa, Bang? Yang di bawah. Yang di bawah. Aduh. Oke, biasa katong react dalam kamar to, di atas tampa tidur, di atas orang. Sekarang katong react di suasana berbeda lah, ta? Ya, di belakang daun seng, guys. Kebetulan ini rapper sekaligus ketua MK, jadi katong perlu iman kasih sayang dan ini nama Iman, jadi katong perlu iman kasih sayang. Siap. Nanti dong pung lirik katong bedah ini, iya, di siram-siraman rohani ka gimana? Oh, iya. Boleh. Ini pertama kali dia masuk di beta pung channel ini setelah sekian lama ya. Iya. By the way, dia juga YouTuber. Nanti YouTube, cek sa. Koer, ta? YouTuber. Beta RT Loro, Abang. Oh, iya. Cukup. Oke. Bilang. Hah? Kau cukup bilang. Oke. Paling paksa. Katong langsung sa. Langsung sa. Hah? Katong langsung sa. Langsung di mana? Langsung react ya, Abang. React. Ka katong habis sudah selesai. Ya. Oke, guys. Jadi, ini mah buat dong samua. Kenapa kau? Oke, jadi di sini katong juga bawa kameramen dari jauh-jauh, dari mana, Abang? Dari Singapura. Singapura. Iya. Namanya? Bang Hongkong. Bang Hongkong. Oke. Di sini, iya. Juragan tokel ya, Abang, ya? Iya. Siap. Dan juga ada keamanan, kaka polisi. Keamanan, kaka polisi. Siap. Hormat. Jadi katong penuh syariah dan keamanan di sini. Oke. Ada ketua MK, Hongkong, Hongkong, dan polisi. Anda siapa ya? Saya yang punya channel, oh, iya, Abang. Iya. Saya siapa? Abang yang tahu. Iya, boleh pigi. Silakan. Tapi sayang, Abang sangat dibutuhkan di, iya, konten ini. Oke. Seng. Hah? Seng aja. Aduh. Apa ya? Katong lanjut. Seng aja, seng aja, su silakan aja. Oh, ya, silakan aja. Kan bukan sengaja, seng aja. Oh, Om Iman. Oke, langsung saja. Langsung, ya. Om Iman, play dulu. Katong datang sini pinjam-pinjam orang barang jadi. Iya. Dong yang punya, katong pake sa. Nanti habis ini ganti channel YouTube, ya? Iya. Pinjam barang. Pinjam barang, guys. Biadab. Kamu su makang bia ka balom? Balom. Biadab. Biadab. Oke, langsung react saja. Ya. Three, two, one. Weh, sabar dong, katong mau react lagu apa? Oh iya, lupa. React. Om Iman, react lagu apa? Boleh partai, boleh partai. Lagu kali ini datang dari basudara dong di Kota Ambon. Ambon. Aplaus dulu untuk basudara di Kota Ambon. Dong kasi kaluar lagu judul Judulnya Huhate. Huhate. Abang, Huhate itu apa? Huhate itu bae-bae. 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 Jadi lagu ada tuh, "Huhate, huhate, huhate bae-bae." Itu seng nyambung apa? Bae-bae maksudnya jaga bae-bae ka apa? Itu apa? Oh. Oh, cigi. Cigi, cigi. Oh, cigi. Cigi. Oh, iya. Orang belakang lebih tahu daripada katong di depan, bagaimana? Pokoknya orang di sini. Oke. Yang eksekusi ini ada Bryso. Bryso, Mam. Bryso. Miggy Mack apa? Miggy Mack. Arab MC. Arab MC. Abu Zainal, MBXN. Mame, Yudha Gelas ada lai. Ongker. Yudha Gelas ada. Ongker dan terakhir siapa? Rocket Alif. Terakhir Rocket. Rudal tasusun deng roket. Roket pas. Rudal. Rudal su bale deng roket-roket. Rudal rusak dalam. Oke, mana dalam hancur, roket ada di sini. Guys, katong dia bisa polisi kabur. Ini karena sesuai dong pu permintaan di beta pung komentar, mau react lagu ini jadi katong gas sudah e. Oke gas, oke gas rame-rame. Yoi. Huhate. Kok dari tadi belum rekam? Oh. Layar dolo, kamu layar dolo, Om, memang. Oh, iya. Layar dolo, sabar, guys. So, ulang, ulang, ulang. Dari nol ya, Mas? Kita mulai dari nol. Mulai dari ulang. Mulai dari ulang. Oke. Gas mundur. Gas mundur. Berarti kau kaca tuh? Iya. Siap. Seng, seng apa? Nanti bayar di skip. Oke. Episode 2. 2. Direct by Raina Aksan. Aksan. Oke. Aksan ini kaka deng Oksan. Amboina. Sedap. Sedap, sedap, sedap. Ya. Sebentar, Ini satu mau. kalau yang tadi yang menyanyi itu nama sapa? Itu MBXN. MBXN. MBXN yang ambil dia pung chorus itu. Iya, yang tadi muka paling bataria itu yang MOC ini. Oh, dia pung nama Yudha MOC, tapi beta kasih nama dia Yudha Galas. Galas. Galas deng mok kan beda. Kan Dipus dong pung lagu kan su ada toki sloki to. Iya. Jadi seng cocok kalau minum deng galas, harus deng mok. Oke, supaya mabo tabal to. Siap. Satu kali angka meninggal saya. Su makan bia ka belum? Belum, biadab. Oke, oke, gas e? Langsung saja, gas, gas. Oke. Tujuh deken dari dagang, keluar muka teras lapas perintah dari dagang, mata dari dagang, jatuh di bangka uang, tanam tiang waktu makan. Ini Bryso e, guys. Bryso pung lirik ini biasa takana-takana katong ini. Ah, yoi. Bang Pukar satu ni paling balaga nah. Jang balari. Hei. Jang balari. Holan. Hati bae-bae. Ini satu rumah, tujuh deken dari dagang, keluar muka teras lapas perintah dari dagang, mata dari dagang, jatuh di bangka uang, tanam tiang waktu makarau, data walang. Sapa dong? Abang coba kas terjemahkan dia pung liriknya sedikit dolo. Hah? Abang coba kas terjemahkan. Dia bilang dia eksekusi pertama to. Tujuh dekeng dari belakang to, tujuh sombar dari belakang, ya. Dong tujuh berarti, ne? Dong delapan berarti. Hah? Oh iya, dong delapan. Kan tujuh dekeng dari belakang. Di jiku. Mau dek bagaimana? Satu. Nanti tau kan capat, sa tambah satu di sini seng tau. Oh, iya. Kata-kata jadi. Ini satu rumah, tujuh deken dari dagang, keluar muka teras lapas perintah dari dagang, mata dari dagang, jatuh di bangka uang, tanam tiang waktu makarau, data walang. Cuma asa iko diri, cuma barapa diri, sapa mau senggol minggir kiri, ciri-ciri orang iri, curi langkah dari momen yang baru ite pameri, tak tutup tanpa kaki dong, tinggal lu sete saksi tanpa jalan, melanggar alilo, behe, ka atas tinggi, tinggi, jang narue, ka jatuh bartajigi, tadu, tadu, sakit tu, we, we, tadu, tadu, jang bigi cuek, potong dia cara macam kue, potong dia. Jang narue itu ada kata bahasa Ambon ka, Bang? Narue itu bahasa Ambon. Oh, beta kira nama band saja, padahal itu. Seng, itu memang bahasa Ambon e. Narue kan banyak ini to, banyak yang di Ambon sana ada grup-grup gitu, pake bahasa dari Narue. Kapata-kapata Ambon, gitu. Oh, iyo, pantasan Bryso ini main-main kata-kata Ambon, kan banyak lai. Makanya katong sadikit ilang jalan. Jadi dia dong apa, di dong pung lirik-lirik dong talalu banyak main-main Ambon, gitu. Tapi beta cuma mangarti-mangarti sadiki. Oke. Katong yang jalan-jalan ya, omongannya? Iya. Intinya dong, ya begitulah, masih di bragging-bragging lah to. Masih main-main bragging lah, masih kas tunju lah. Oke. Gitu. Siap. Tapi sadap sih, sadap. Next yang kedua ini siapa? Berikut ini dia Miggy Mack. Miggy Mack. Miggy Mack. Dia ini sadap sih. Ya, ini Miggy, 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 Miggy. Ya, bisa lah, Miggy, Miggy. Oh, bukan e. Beda. Itu siapa dia tuh? Cara lia dari makam tu, bigger cu, wey, cuka dele, tak tukar-tukar karamat suet, atukar film, putar kado yang bigger ku wele, bado deng blue film suit gele, babu de tur, kele de bus, kele de good salam, semua tado yang kuk, kuk, tele iri ganas, move, mana ada move, tak pele, tak pele, boom, sampe di eleng, tampilan tu, tampal yang blur, ampa di ampas, tempel, tempelan kru, tempelan kru, kapelan full, sampe deng full, sampe yang ini number two, bigger one, two. Rap sudah masih tetap lestari, pun jabat pele, tetap pun jalan, kalau tak mau dapat. Ulang dia dah, ulang, ulang. Ulangnya ini, Miggy Mack. Miggy Mack katong ulang e. Iya, Miggy Mack ulang boleh. Ka atas tinggi, tinggi, jangan ruwe. Ka jatuh basta jigi, tado, tado, sakit tu, we, we. Tado, tado, jam gigi cuek. Potong dia cara macam kue. Potong dia, beta lia darah di makam tu, bigger cu. Wey, cukar deleng. Cik. Tukar karamat. Cukardeleng. Oh, cukardeleng. Kado yang bikin ku wele. Bado deng blue film suit gele. Babu de tur, kele de bus, kena de good salam. Semua tado dia kuk, kuk, kele iri ganas move, mana ada move. Tapeleng, tapeleng boom. Sampe di eleng, tampilan tu, tampal yang blur. Ampa di ampas, tempel, tempelan kru, tempelan kru, kapelan full, sampe deng full. Sampe yang ini nama tu, bigger one, two. Anjay. Sore masih tetap lestari, ku jabat. Hafsir Arab. Jalan kalau tak mau dapat sarung, tapi si pemurut tu yang muka manis, belakang hasut, belakang, belakang, tu. Siapa? Hafsir Arab. Weh, Tuangala, katong ulang dari awal ini. Arab, kapsul Arab, Arab MC yang tadi. Oh, Arab MC. Rap Suli, Suli katanya, Rap Suli. Ana Suli? Ana Suli. Oh, ana Suli. Dong pu grup nama Rap Suli. Ana Suli, kalo kas kaluar lirik pasti ada orang tuli. Oh. Apa dia kata? Ingat itu beta kata-kata, jang panculi. Aduh, panculi, culi. Weh, apa beta telor? Aduh, masuk lagi, kembali lagi. Maksudnya itu katong ana rapper dia, ta? Iya. Eh, seng, katong bukan ana rapper. Katong penikmat hip hop. Seng, katong ana tapeper. Aduh. Dia bilang dia seng sama, itu salah. Pergerakan berdiri sendiri tak. Oh, next up. Dia dulu. Zaman kata sandali su. Yang ini nama tu, big one tu. Rap Suli masih tetap kestari, mau jabat. Oh. Pilih tu pun jalan kalau tak mau dapat. Suara kas sadap. Dulu tu yang muka manis, eh? Belakang hasut, belakang, iya, belakang tepuk dada, marga tak sandali surut. Lombok, dia tak ada lapan ini kalau bale masuk, su pasti bawa api lagi bikin kacau. Kata ulang-ulang biar jang Pambodo bikin pergerakan berdiri sendiri tak jolo, lalu jaga itu dagu, tongkat, kuku, lidah, gagu macam lagu satu lagu, lagu jua bolom mampu siku jiku tubuh. Oh. Datang adu kasih jatuh berangkat dari situ kalau cuma datang jangan main. Ah, dia bilang dia seng sama, itu salah maeng. Masih cara lama drop mulu kaka, jang muka bangka. Stop itu langkah, kawas patah rangka. Lalu laki-laki datang gicik-gicik, daki cok bacaci, caca putih-putih, hitam, manis, manis, takajong. Tatumbu ambo ina gaga, gaga pung gacong. Berlari putih hilang pulu, se dapa kacau. Tapeper jiku amper, boksa buku memer. Tu bikin diri expert, fiver, tapi ternyata jiper. Kalau tuang sweeper, tembus ka dalam clipper. Abu Zainal, guys. Abu Zainal e? Abu Zainal. Zainal. Dia tetap terbaik. Beta senang, beta senang dong pu eksekusi, maksudnya semua beda-beda to. Beda-beda. Enak, akang baku maso enak. Beta senang juga di dong pu lagu ni kaya, maksudnya kaya dong pu vibe-nya. Ya, dong pu vibe, tapi dong pu klip santai aja gitu. Iya, santai. Seng usah yang to, maksudnya, seng usah kas tunjuk kombo-kombo badiri deng parang to. Bicis. Berdiri deng parang, deng, pokoknya, ya, begitulah. Bragging-bragging yang bragging-bragging datang, mau ngalas atau baru satu langkah bisa su kabur. Itulah. Ya, begitulah. Santai-santai gini aja, katong pukul deng, to? Tapi kayaknya dong konsep sama deng konsep yang kemarin ikut itu, to. Oh, main-main kartu. Oh, yang ikut membangun negeri, guys. Oh, iya. Seng, maksudnya, to? Iya. Dia cuma bilang saja. Tapi dia bagus, dia yang, siapa? Abu Zainal kah? Abu Zainal. Abu Zainal dia bagus. Bikin diri expert, fiver, tapi ternyata cheaper. Kalau tuang swiper, tembus ka dalam clipper. Ya, oke, guys. Jadi tadi katong su jelaskan to, lalu kamong juga bingung bagaimana katong transisi keadaan karena katong punya tim, tim apa? Tim dekor. Timnas Inggris. Katong pung timnas Belanda tadi, tim dekorasi di belakang, dong tiba-tiba bilang, "Woi, kaka lighting," pak, langsung pum, katong tapindah, pak. Dong katong lapis deng rumah-rumah, pak, pak. Jadi tadi katong di rukun sebelah, katong su pindah di lingkungan 2. Gitu. Jadi ini episode 2, katong juga tapindah di rukun 2. Iya, katong pindah di rukun 2. Gas. Baru pernah terjadi reaction pindah tampa. Jadi, Abu Zainal tadi dia bagus. Intinya ke depan, pokoknya orang semua su tau kamong sapa to, tapi jadi katong bikin lagu ke depan jang par katong ana ibu sa to. Yoi. Par katong pendengar-pendengar lain supaya di Maluku ni, khususnya anak-anak muda tu semua pengen menikmati. Ya, menikmati dan mau untuk bergumul sama-sama deng katong di hip hop. Oke. Oke, gas. Gas. Lanjut ka? Lanjut. Jang balari. Jang balari. Hate bye-bye. Anjing. Bampuki ni toh, di setiap kali dia menyanyi, Iya. Kaka, kaka masih deng motor. Aneh ini, dia setiap kali menyanyi, tapi kasih meledak, dia ni main sedap. Dia pung suara ciri khas sih. Kaka jang bingung, katong juga transisi. Tiba-tiba pindah tampa, dong juga ada bingung. Bingung toh? Kasian. Gitu. Dia ni beta, aduh, beta senang. Ulang dia, ulang dia. Ya, beta senang dia. Yang lain semua beta senang, tapi dia spesial. Abang ini lebih ini ke dia, ya. Expectation of vacation. Kau the boss, ada gila di Sukato. Ini kan todong, ya lempar bom. Beri satu A-Town. Bukan heli tumpah jatuh sampai dua puluh meter breakdown. Anjing. Ini beta kasih funk to the game. Amo ina bergerak lebih selo kopi. Nah, ini. Ku, ku pasang biji ruku, saya pembuka lucu, ini sopi bukan jiwa, so. What's up? Kasih tahu Ambo ini sedap, sebelum fucked up, lebih kamu shut up. Anjay. Mau, mau, Ambo ini lepas, lawan drop, mata gelap, belum dari gelap, bila tak tepat sasaran. Itu yang beta bilang tadi, itu yang beta bilang tadi, yang sapa? Abu Zainal tadi. Nah, ternyata akang balanjut. Ya. Memang sadap, laki-laki yang sadap, dia ni luar biasa. Dia sadap, Nyong. Ade. Anjay. Woi, ternyata bukan cuma Rocket Alif yang laju, dia juga laju nih. Siapa nih? Ini siapa? Ini Yudha MOC. Hah? Yudha MOC. Yudha. Ini Yudha. Ini bukan Yudha. Ini bukan. Seng, ini Yudha, Yudha, Yudha. Hah? Ini Yudha. Ini bukan Yudha. Seng, ini Yudha, habis ini Ongker. Oh, tadi Rocket Alif su, nanti Rocket Alif bilang. Ini yang tadi Om bilang-bilang sapa? Yudha MOC gelas itu. Gelas ini. Ini dia. Ini. Ini yang beta agak ini ke dia nih, ini dia. Beta lupa di po. Yudha nih. Beta lupa nama, ingat rasa. Oh, jangan-jangan. Ingat rasa. Bampuki, mangkali katong dong mantan. Ulang, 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 ulang. Anjing. Bekali selongsong, men. Boom. Yudha bagimana? Yudha mo, dia pung permainan flow, woho, Bryso, Yudha, pokoknya dong samua permainan flow. Beta ni su tau sudah, sengaja dong susun dong tiga di belakang supaya seperti biasa, baku, baku balap. Baku balap. Balap di belakang. Jadi dong apa? Pembalap-pembalap belakang. Iya. Baru, apa, kebetulan Valentino Rossi kemarin su pensiun, jadi dong tiga yang ganti. Iya, dong tiga yang ganti. Dalam rap. Dalam rap. Kukira dong tiga pung mulu kenalpot. Jadi Yudha ini biasa dia pung ciri khas itu pake autotune, tapi sekarang kalau dia main rap begini, full kayak begini. Iya, dia kembali dengan nuansa yang berbeda. Yoi. SpongeBob kan? SpongeBob. Yudha, ko su makan bia ka belum? Belum. Biadab. Biadab. Mulut biadab. Ya, so, kamu semua yang baru-baru ada di react ini, kalau dengar beta begini-begini, toh? Iya. Ya, nanti pelajari ya. Pelajari di react. Belum dekat aja, kalau udah dekat pasti kangen lah. Anjay. Ya. Yang udah lama di react. Lupa nama, ingat rasa. Lupa nama, ingat rasa. Ko su bermain lidah? Belum. Belum. Lidah adab. Lidah adab. Oh, Jipu. Pas dong main, dong ada main Kiki. Kiki, kiu-kiu. Oh, iya. Su ganti kan? Kiki, do you love me? Itu beda, itu beda, itu beda. Jang ko singgung Kiki. Beta trauma deng nama itu. Aduh, mantan yang satu kali harus katong bahas lagu baper mo deng abang, toh? Ini bukan lagu cinta. Bisa kita lanjut? Bisa, abang. Oke. Tapi abang lupa kalau ini bengkel cinta. Tombol sebelah mana? Dua kali sa, langsung play. Yo. Oh, iya. Next. Yo. Nah. Ambo inda par dua, pas mua bar dua saja luas, rusuh masuk ini stars, tuas tak jua, tak puas, gas luas, kema rima yang merasu, dan menusuk samping hasut, penyandang bocor busuk, tabawa share, suka terobos, pakai berdua, ondos, mahir tukar dua, muda paksa akar, se aus jadi pakar. Se stop lego jangkar. Bukan cuma asal ngomong lapar, cuma pasal bodong dalam rumah baku todong, tapi di asli baku dapa pohon mohon. Shh, tutup bro, lirik beta kincing di kapala ale, dia macam poho kapala ale. Itu yang tadi abang bilang itu, yang tadi connect di abang yang bilang itu. Maksudnya jangan sampai ini cuma di video klip saja toh, nanti pas depan baru tak bikin muka. Mohon-mohon. Iya, betul, betul, betul. Makanya nyambung ya abang ya? Berarti abang pu feeling ke depan juga. Abang memang. Beta kan baru pertama denger ini, beta yakin Ongker su, Ongker tau. Tapi beta senang Ongker di apa? Di lagu ini dia seng balap toh, tapi dia ada bermain sesuatu. Tapi dia pung lirik berat ya, abang ya? Dia pung lirik berat, dia pung lirik berat. Ongker ini selalu dia pung lirik berat. Selalu. Setiap hari dia minum sopi terus ini. Cemilan barbel. Jadi liriknya malah. Jadi malah barbel tuh berat. Dia sebenarnya kayak gitu. Dulu dia binaraga. Binaraga. Iya. Sekarang ya. Sekarang su pindah. Bina lirik apa? Seng, dia bina usaha. Oh, bina. Usaha. Bina usaha. Usaha bia, bia. Bia apa? Su makan bia ka belum? Belum. Biadab. Oke, gas. Ulang dia. Lanjut. Ulang dia. Oh, ulang Ongker. Ulang Ongker. Ongker ini kan beta pu sepupu kandung. Sepupu kandung? Saya serius. Serius, abang? Dia pu tanta deng beta pu tanta kan sama tanta-tanta. Abang, kalau begitu beta juga bisa bilang begitu. Oh, iya. Kok bapa, beta bapa kan sama bapa, bapa, ya. Berarti keluarga. Keluarga tuh. Weh, berarti semua bersaudara. Iya. Cuman ya, Ongker sudah. Ko ingat? Kaka minggu depan ke Ambon. Jadi apa, minggu depan ke Ambon terus? Iya. Jadi mungkin katong sampe Ambon, kaka su pulang baru videonya naik di YouTube. Biadab. Dia bilang tunas, mungkin dia anak pramuka kapa to? Anjing e. Kong bisa main kayak begitu? Anjing. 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 Tipe ini nih. Anjing. Tutup prop biji. Poho. Ale pura deso tu biji pu. Anjay. Cuka. Anjay. Mereka terbuka penutup. Biadab. Karena katong sekarang di OMK langsung, jadi memang. Coba Iban dong su bilang amigos, amigos. Pergigos, margarigos, jadi gotong. Vaya con Dios terakhir. Ya, mai daring, oke, selesai. Weh, apa belum? Belum. Selesaikan ini dulu, abang ini. Oke, istilahnya selesai. Katong su di ujung mau curhat. Oh, iya. Harusnya bisa. Aduh. Kok bicara begitu, Jas? Sabantar malam. Oh, iya. Bicara begitu kayak gimana? Baru makan. Katong ulang e, sapa nih? Apa? Rocket. Rocket ini. Rocket. Rudal. Oh, rudal tadi. Rudal itu Ongker. Tapi dia seng rudal di sini. Mungkin dia lebih mau kas tunju lirik kapa. Seng. Dia sekarang su seng rudal lai. Dia petasan. Petasan. Su mau Natal jadi. Su mau Natal jadi. Selamat Natal buat saudara semua yang ada di Ambon. Mungkin video ini tayang tahun baru, tapi ya. Saya kawan. Itu dua atau 2 hari. 2 hari lah. Jangan kau bilang nanti. Oh. Kentara bodoh. Jadi, basudara dong, selamat Natal. Katong semua tiga, satu, dua, tiga. Selamat Natal. Sama ulang, deh. Kami dari bengkel. Ko suara satu, ko suara dua, beta suara rakyat. Satu, dua, tiga. Selamat Natal. Oke. Itu saja. Ini reaction paling berfaedah sekali. Bisa tekan? Oke. Bisa tekan? Bisa, bisa, Abang, bisa tekan, bisa. Di bawah, Abang, yang play. Iya. Klik dua kali, kan? Kalau lihat di dua kali. Su habis ka? Bukan ini, kas mundur biji. Su habis ini. Iya. Mundur sedikit. Biji. Mundur sedikit. Di itu. Ini siapa? Nah, itu. Rocket. Rocket. Rocket ka dalam pukar satu. Wih, ini mau angka kue tapi seng jadi angka itu kue itu. Rocket deh, makanya dia ruk. Dia mau, ya, kasihan, dia mau angka kue tapi seng jadi angka kue itu. Ko ingat bagian situ? Iya. Nanti dong lihat di layar kecil ya. Iya. Seng e. Gitu deh, karena kasih besar akang. Iya, iya. Besar. Fokus di muka. Iya. Edit berat. Betul, betul. Itu betul lagi. Tampa kincing. Coba eso, barang tumpul tu bapulang lalu goso. Libido pambodo jambodo cotado ka. Bukan bida ka budak paduka lo hase muka. Seperti ayat yang biasa amo kata baos. Seng cukup biar tambaos. Sayonara kandas pantar kapalo mondos. Cuka minya pigi la pingos. Cuka minya. Hasta la vista, amigos. Faya con Dios. Jang balari. Yeah. Hey, nyong, jang balari. Katong seng lari, katong di sini. Huhate bae-bae. Huhate bae-bae. Beta bilang kan, huhate bae-bae, ta? Bae-bae. Pancing bae-bae, kan? Kayaknya ini pancing bae-bae, kan? Anjing, sapa yang biking? Tuang Allah. Bukan di sini panggil, ya? Huhate bae-bae. Huhate bae-bae. The Fragile Pertemuan. Weh. Amboina. Amboina. Yang tadi kamu seng tau tuh? Air. Rocket. Oke, jadi kesimpulannya dari lagu ini bagaimana, Abang Revo? Iman dulu. Iman dulu, Iman. Huhate itu ternyata abang tadi bilang bae-bae itu ternyata akang kayak salah ini kapa. Salah. Keliru kapa? Maksudnya ko persilakan beta bicara baru ko bicara, bagaimana ini, bagaimana? Silakan, beta Om. Mau, maksudnya beta konsep bicara itu, oh, jangan baribut. Di barang-barang nanti yang ke barang-barang. Oh, iya, betul. Aduh, itu sakit. Oke, Om Iman. Jadi, huhate itu jaga bae-bae atau pancing bae-bae. Pancing bae-bae. Pancing bae-bae. Oke, Om Su. Bukan jaga bae-bae. Kalau jaga bae-bae itu apa? Apa? Jadi, kesimpulannya lagu kali ini masih tetap api. Api, ya? Api. Pastilah api. Dong dari Ambon masih toser-toser api terus ke seluruh, apa, dong tetap kas menyala api, ya? Rapper di Indonesia. Jadi, kalau katong juga seng tabakar, berarti sudah. Katong padam. Tapi kalau katong tabakar, berarti ya itu sudah. Dong, api katong masih dong mereka bakar. Hah? Iya. Seng to. Saya katong bilang sa kalau ko mau. Oke, next. Next, Abang. Dari segi lirik maksudnya, tuangala, Abang. Iya. Atau tadi itu bahasa-bahasa Ambon ada banyak ya. Makanya beta kebetulan cukup lama di Ambon. Cukup lama, ya. Beta tahu itu. Berapa lama? 1 minggu. 1 minggu. Aduh, cepat. Oh. Maksudnya 1 minggu 4 tahun. Mamae. Di mana-mana kan 4 tahun 1 minggu, tapi beta yang 1 minggu 4 tahun. Revo beda nah. Beda nah. Tabola bale. Jadi kalau menurut beta, dong eksekusi semua bagus, terus masih seperti biasa lah, masih seperti biasa dong masih dengan dong pu karakter masing-masing. Karakter, masih dong pung breaking-breaking, tapi ada beberapa yang sudah keluar dari dong pung zona nyaman to, kayak mungkin dong bagi-bagi part to, kayak mungkin, apa, sapa namanya? Yudha Gelas dia. Yo, beta senang dia. Nah, dia speed, lalu Ongker, Ongker seng talalu speed, Ongker mulai main. Padahal dong tiga itu udah tiga serangkai, e? Ya, dong tiga serangkai. Rossi? Marquez. Oh, ini katong bicara Amboina. Rossi, Marquez deng Luken. Pembalap. Rossi, Marquez, Luken, Kolser. Pas dong tiga. Abang, katong bawa produk lokal tapi. Iya, harus. Siap. Cintailah produk-produk lokal itu. Indonesia. Indonesia. Oh, salah. Su jawab paling ini baru salah lagi. Salah lai, baru jawab salah, baru besar lai. Ya, dap. Oke, jadi bagitu ya, Bang. Jadi intinya beta no comment lah untuk dong pung lagu kali ini. Beta no comment, intinya api, pokoknya intinya api lah. Pokoknya terbaik. Dong masih makan patatas. Yoi, dong masih di atas. Masih di atas. Oke. Dari part 1 sampai part 2, dong memang selalu eksekusi dengan sangat baik. Apalagi yang katong reaction dong pung lagu yang sebelumnya. Sebelumnya itu abang yang katong hari itu reaction. Yang waktu katong yang utap di sana itu, di video yang sebelumnya itu memang e? Yang di kamar kos? Ya, yang kamar kos itu memang. Yang dia seorang itu? Seng, dia sapa lai? Iya, iya, abang. Tahu yang saya pesan tahu. Sabar. Aduh. Lalu? Dari situ sa katong su bisa lihat dong punya permainan. Oh, jadi dong punya ciri khas itu katong su bisa tahu dari situ. Mulai dari part 1 kemarin beta reaction sendiri. Seng seru sih, suara juga seng jelas. Sekarang satu yang perlu dong ingat bahwa katong reaction lagu ini dari sore sampai malam. Reaction semalam. Reaction dari sore sampai, dari pagi sampai malam lah. Dua tempat yang berbeda. Baru pernah orang reaction kayak begini. Dengan suasana berbeda juga. Suasana beda. Tapi masih dengan latar daun seng sih. Katong cari daun seng ini, untuk latar daun seng ini saja katong cari hampir 3 tahun ya. Baru dapat ini. Survei banyak tempat, Google Map, Google Map bingung. Baru katong dapat daun seng di belakang. 3 tahun makanya akang su orange-orange, coklat-coklat. Karena di Tual semua seng ada rumah yang daun seng lai. Sekarang masih gaba-gaba. Aduh, Tuhan e. Dong masih, ya, begitulah. Yoi. Oke. Jadi, katong react lagu, bukan mo ini pemerintah. Oke. Ya, abang, iya. Tapi abang bisik-bisik dapa dengar tuh. Jadi? Jadi, sampe di sini katong pung reaction e, abang e. Ya. Dong request sa, kalau mau Abang Revo terus nongol, chat, komen di bawah. Abang nongol di B13. Ayo. Bukan. Beta Revo. Nongol, muncul, muncul, muncul. B13. Ya, saya B13. Ada bicara, jangan. Oh, siap. Maaf, maaf, hormat. Open sinyal. Hah? Aduh. Kok pusatnya lu? Kok pusatnya? Kok pusatnya lu? Ya, intinya bagitu. Iya, intinya begitu. Jadi dong kalau mau Abang Revo ada terus di reaction, nanti dong nonton aja, dong bagikan ke teman-teman semua, toh? Iman juga. Iman juga. Tapi beta jang. Beta kalau kebanyakan nanti beta pencuri channel nanti. Oh, seng apa-apa lah. Karena dia juga YouTuber. Iya, dia juga YouTuber sih. Jadi, katong sama-sama kas naik channel ini dulu, toh? Dia pung subscriber su 100 ribu lebih. Paling banyak. Su dapatnya silver play button gitu. Iya. Maksudnya ini mo reaction sapa ini, Cok? Iya. Su dapat silver, silver play button. Play button. Button. Katong dong masih Bikini Bottom. Saya Patrick. Beta bottom di bikini. Bikini Bottom. Ko bayangkan kalau Andre pake bikini, mau mana tuh? Maksudnya ini kotong reaction, ini kotong bikin apa nih? Oh, iya. Sudah, cepat. Intinya dong pung reaction, dong pung reaction. Dong pung lagu terlalu bagus. Dong pung lagu terlalu bagus. Tapi kamu ingat, bukan sombong, seng balaga, tapi sadikit sadap, yang reaction paling bagus katong to? Dan beta akui kalau ada Abang Revo pasti, toh? Iya, barang-barang mantap. Suasana, barang-barang masa, bukan manta. Apalagi ada Om Iman di sini lai. Saya maksudnya katong pinjam dia barang-barang. Beta angkat dia, kalau saya nanti beta masak begitu. Iya. Jadi barang-barang beta mo masa. Iya, wih. Nanti beta yang makang. Nanti besok-besok katong akan, nih, beta pung channel ini beta ada mau wisata kuliner jadi. Wisata, wisata? Kuliner, vlog, food vlogger sekarang, maksudnya ke depannya, e. Iya, iya, iya. Food vlogger jadi. Ale pung nama bengkel, Bengkel Cinta lah. Karena apa yang beta lakukan dalam channel ini, semua beta cinta. Makan, lagu, apa segala macam itu dengan. Tapi ale seng cinta kekasih ya? Itu nanti beta taruh. Closing dulu, ini bukan channel curhat. Oke, guys, sampe sini katong pung reaction. Ya. Terima kasih semua. Abang Revo dan Om Iman, ya, su mampir beta pu channel. Ya. Keep fighting and stay humble. Respect and God bless. Bye. Bye. Tempelan kru, tempelan kru, kastelan full, stempel deng tool. Stempel yang ini number two, bigger one but two. Rap Sule masih tetap kasih tarik.